حۆزەلارە. ئێشەو وەرمەنە حۆزەلارەم دی، حۆزەلارێوی پەڕ پەژارەم دی. بە ڕێز و ئەهوەن تەکەم دا لاشۆ، تەکەم دا لا کۆ کزە و داخاشۆ. پەرسام ئاڵ نیەنی جەرەیان چێشا، لێوش چەرخنا و ئاهێوش کێشا. ماچۆ چێش واچوو جە چێشی واچوو، جە کام دەرد سەخت پەرێشی واچوو. من پەی ئینەیە وەش نەکریانێ، پەی ئینەی نەبێ و بنەڕەت نریانێ. کەی و دیوارو ئەمن ساچێنێ، نۆسووە کۆگاو شاڵیش واچێنێ. نۆسووە ئاوە شۆرە و هەردا بێ، هیلیان هەڵۆ بێ و بەرز و بەرزا بێ. کۆگاو هونەری و یانەو زۆقی بێ، یاگێ خەندەی و شوور و شۆقی بێ. وەساکارێ من هەر یۆ فەرهادێ، هەر یۆ شیرینکار شیرین جە یادێ. وەسێ کارامێ جە پیر و جوان، ئینێ دۆرمۆرێ بە دڵ و بە گیان. تەوەن تەوەنم بە دڵ ئارێنێ، یاگێ کەرێنێ و وەش بنارێنێ. سەرتارە وارم بە دڵ نریارە، گۆشە بە گۆشەم بە ئەشق مجیارە. سوورە چنارێ دۆرمەنە نریێ، سەی و سەهەندێم تەدارەک دریێ. چەنی تۆف و تاف شنە و شەتاوا، تەقە و چەقچەقەی گرمەو ئاساوا. مەحشەر بێ دۆرم ڕۆ تا وێرەگا، من نگین بێنێ و بازنە بێ دەگا. چوار وەرزەو ساڵی ویارگە بێنێ، تا چەم بڕ کەرێ دیارگە بێنێ. هامنانی وەختێو گەرما زۆر ئارێ، مەردم پەنا پەی سەهەندام ئارێ. سەی و سەهەندم گەرما لادەر بێ، شنە و شەتاوم مانیا بەرکەر بێ. مەردم پۆل پۆلە کۆگا گێرێنێ، جە تیرەو گەرمای پەنا گێرێنێ. بڕێو هەرمانی ڕوا ئارێنێ، چێگە بە ئارام چەم شاد ئارێنێ. یۆ نەیجە ئارێ و چنگڵە گێرێوە، یوەیچ ئێ و لوێ بە لەتەرێوە. یۆ تەختە تاشێ و ترێشتە دەسۆ، یوە کڵاش چنێ بە دیرەی مەسۆ. بەرقو نیگایا و بروسکەو نازی، شریخە و ورکە و ئاواتەوازی. چەنی یاسەمەن عەتر و ڕێحانی، یاگێم یاگێ بێ و یاگێ ژیانی. بەینابەین بەزم و نەقڵ و ڕازا بێ، تاوتاوە دەنگو وەشاوازا بێ. یۆ شێعرێ ئارێ و فەردێ وانێوە، یوەیچ بە نازۆ پەیش ئەسانێ. دۆرانێوم بێ و شۆرەم لوا بێ، سا و سەهەندو من چێوێو جیا بێ. مەردم جە دوورۆ ئێنێ سەیرانم، هەر کەس ئامێ لام بێ بە حەیران. پاڵو وەشیانە چێشێ چەم دیێ، کۆسپێ فرێ ئامێ و بەختێ فرێم شیێ. عوسمانی ئێرش ئۆ جەسەم وەردا، تاران جە داریم قەنارەش هوردا. گرد دۆرێوەنە جوان یاوێ دەممۆ، تیمارم کەرێ و خجڵیێ خەممۆ. ئیسە بەداخۆ دۆرانێو تەرا، ئی تۆفە تۆفو بۆرانێو تەرا. ئۆسا ناحەزێ هەر تێخشانێ، جەسێ پێکێنێ و ڕەجەز وانێ. ئیسە بە گرد جۆر مەیانە مێڵان، دەروون چون جەسە کەرانێ وێران. ئیسە وەش وەشێ ویرێ بەراوە، دەروونێ پێکا و مەژگێ شۆراوە. ئیسە ڕێکلامێ چەمێ بەرانێ، تۆزێ سیاسەتا یۆی کۆر کەرانێ. ئازاش گەرەکا تاوە بەر بەرۆ، ڕاوش بێزۆوە و سەرە بەر کە. ئی دۆخە تاوێچ کارو وێش کەردەن، مەژگو بازێ بێژگێ جەنێ بەردەن. کابرا سەی مەنە پا سەر و پایۆ، چاکری لایدەی ملۆ سڕنایۆ. نە شەرمێو گێرۆش نە مارۆ بەرۆ، سازو نۆکەری لایدەی کۆک کەرۆ. پاسە گۆچ کریان چون وێش مەشۆنە، مشیۆ وێ فاڕۆ تا پەسەند بۆنە. پەی سووکە دەسێو ئۆ سەر و شانەی، ئامادەن وێش دۆ جیای دەس وەشانەی. نەفام و نەزان کاڵ و کرچەندێش، گەرەکشا منی چەمنۆ وێنەی وێش. بەتەمان بەرۆم عەرشێ خەیاڵیش، کەرۆم قوربانو ئیدەی پووشاڵیش. کەی و کەوینو من پێش مەچەمیۆ، خامی ڕەسەنا و بە واش مەنەمیۆ. چون زەردەواڵە بە دەرزی و نێشۆ، سەراسێ گێرۆ و نیشۆ وێشۆ. ملۆ بۆی شۆری و دەس کەرۆ هەرا، دەس کەرۆ ماڕای کەللە شەکەرا. بە قار دۆ و دۆشاو ئامێتە کەرۆ، دەس پەی گرد شێوێ ناجۆری بە. ملیونۆ ماچۆ شەڵای نەبیێنی، چون قەڵاوسانی ڕیشە کێشێنی. تۆ ڕاو کاریەری وەنە بەسەنا، ئینای کۆڵێمۆ و چەنەت خەسەنا. چێش کەروو چەنی خامی خامەندش، وێش هورکێشۆنە بە نۆکەری وێش. بەرزی و گۆرەیی وێش پاسە وینۆ، کە ئاغەش چەنی و چوونش پەسینۆ. ماچی مرۆرە و لێ قەندەهاری، کامش کەردەنا بە ژار و ماری. من هەرچی کەروو ئاڵ نا حاڵیشا، مل ژنیان و مەیل و تاڵیشا. ڕۆت و ژەرەژێ ژنیان ئۆلاوە، سەرمەشقش بیەن قاڵاوە سیاوە. زووەن یانەو من سەر بەش و یانە، جوانم ئاوارە و وێڵو کۆڵانە. زووەن کەردەو من بەردەو جەردەیا، گفتو کەسو من گفتو مەردەیا. دەسو وێم نیا کەڵپۆس پۆشم، فەرەجی دڕیا و بە پەرۆشم. ناحەز نمازۆ زامم ساڕێش بۆ، پەی جۆرا هەردەم جەسەم پەرێش بۆ. گێڵۆ مێزۆوە یاگێ خەتەرێ، خەنجەرە مڵۆوە یاگێ خەنجەرێ. کینەی کۆنە و نۆم پەنە مرمانۆ، لم و دەلەسا ئۆ چەما شانۆ. نمازۆ زامێم ساڕێشی وینا، دەمێو باراوە و پەترۆکێو بینا. کەچی خامە جۆش هەر وێم زەڵەنا، سرشتو وێما و هەر وێم بەڵەنا. گاهەن سەر کەرۆ و گنۆنە دامی، بۆ بە ڕانما و شانەرو زامی. بێ ئاگا جە گەل ویر و تاریخی، مڵۆنە وەڵێ خاوەنو تێخی. بەدی و بەڵبەختیم هەر لێوە نیا، هەر لێوە مڵیە و هەر بەڵبەختیا. ها وەختە بەختەم ڕاویانێم زانێ، زۆخ چەنیم ساچێ و شۆخ چەنیم وانێ. بە لایە لایە سەرە نیێنێ، چەنی سەحەریێ چەمێ کەرێنێ. بە سیاوچەمانە باڵا کەرێنێ، بە کۆرپەلی گیان گەڵا بەردێنێ. کەچی ئیسەتێ دەنگێو پۆپەمۆ، گرد جارێو شۆقم تلنۆوە تەمۆ. جارجار کامێرا مزنانە دیارم، گێرانێ وێنەی جەسەی خەمبارم. چیلا و چۆلاوە چیرو وێنەکام، چیرنویس کەرا و ماراشۆ ئۆ لام. کەی و کەوینو نامێ فاڕیانە، بە زوانێو تەر نامێ نریانە. ئارەقو شەرمی سەراپام پێکۆ، من کۆگەی بێنێ و یاوانا ئۆ کۆ. چێش کەروو چەنی دەسی دەس نەشیێم، چەنی شانسی کەچ لاری لار دیێم. دەسم مەڵەنە واز چەنەم بارە، با هەر داغدار بوو چون حۆزەلارە. پێشکەشتا بە سیامەند هۆرامی، ڕۆ 18 و مانگۆ 7ی ساڵ 2011ی.